Elacuna aiŋito naka PLE mocks, ayaiton nuaisisia naedue Paul Etiaŋ, ŋes abala ebe kotoma odue 3,837 luewadikauna okaru lo 2022, 589 apotu etuboto adoketait kanasodit, konye 286 adesiasi adoketait nasodit okaru lo kotoma odue 3,110 luewadikauna aswam aiŋito. Esomero lo Goshen ŋes abu iŋaren oibuga kitutub esisiak 40 adoketait nasodit kotupakinite Soroti Open Primary School, Independent Baptist Primary School, Urwada Stars, King's Kids, Madra Girls, Jozan, Saint Martha, katuputupeta jaicie da. Little Apostles number 9. Sapot adauta locun mamu ejokuna noi noi. Arai idwe 3,110 ŋes apotu iboikinos aiŋito. Do odwe aŋul, do 286 kes apotu odumut adoketait nasodit. Konye do iboro guberono noi noi epol ebe isomatator kesi. Lu duce baka ibe yu apole nabo aŋol noi 915. Apotu idwe odesiasi noi noi a subject na science, otupaini naimar, otupaini namusugun, iŋetainete keda social studies. So ewa tosomata nakwap aanyunete eboikinos, bai ibe ejai atiokisio nuaja asodit aitetenar, etamutos isomeroi noi lu a private aikwace kalamu noi adepar lu government. Idwe lu otomotomon alu isodit idumuni jo be arai 14 kere lu edumutosi abore baka adoketait na adum na aggregate 4, 5 toni 6. Apolokinton nu asioman oibuga kalo Soroti, Pati Emokor, ŋes abala ebe iswamanaros esisianakinak keda auriak, ebuni etube lo aikeun otoma aiŋito naka PLE. Ebo ejesun kwap, konye do kwap lo eyaita akiro na aisisia, aisisia utada eponen lo apono kwesere aiŋito na. Ketakitos imwalimun ebe mam ikoto aijajalikin, esero nidumuni picture labeit lowok idwe, so kot kesi ketakis ebe ŋin subject, kote idum kokucutai kuŋun amakes 90, so ajenuŋ etube ilosi ŋaren, naarai adauna aisire ŋun kwani mwalimu ebe mam ikoto aijajalikin. Most of you, the managers of the schools, do not do support supervision. Your presence in your school as a school manager has an impact in the life of that learner that has been entrusted in your hands. Alimoros aisisianakinak da kanu aiŋito kana. Akoto aŋatemar de atubuto nuka amerono noi, adumoŋo division 2, 84, adumoŋo division 1 iare bon, do mam itukirianitau. Ejai keketiisio man ŋini some 1 or 2 weeks during the holiday to improve on this performance, naarai kwana emam enyo, emam apak, arai mam iuriak epotu aimorikikin kede imwalimun imasowaikes. Charles Abraham Akol, TV East, koibuga kalo Soroti.